Тахана, оха айбалгӀачу шарахь къоламан беттан 8-гӀачу дийнахь хӀокху нохчийн меттан институтехь совещани, кхеташо хилар. Кхуза веана министр вара, цуьнан заместитель, министерствон белхалой бара. Кхузахь коьрта хьалаайина долу хаттарш, муха хаттарш дара аьлча, юьхьанцарчу классашна язъеш йолу нохчийн меттан учебникаш, керла арайохуш йолу, церан араяха кечйина йолу учебникаш, Ӏаматаш. Оцу Ӏаматаш тӀехь министро шена хетачу тайпана шена тӀетоха, дӀадаккха а дезаш дерг, кхачам бацар хетарг, диканиг, вониг билгалдоккхуш, цунах къамел деш, тӀаккха цу тӀехь бан безаш болу хийцам цо оцу Ӏаматийн авторшка дӀа а олуш, иштта уьш йолчул а кхин а гӀоле хуьлу агӀо яйта, оцу тӀехь и хаттарш дуьйцуш Ӏийна вай тахана хӀокхузахь. И авторш шайга бохуш долчунна реза а хилла, уьш шаьш сиха хийца а хуьйцур ду, нисдийр ду аьлла, дӀабахана, Дала мукъалахь, и Ӏаматаш а хӀинца йолчул а гӀоле йолуш хир ю, вайн керла араяха кечъеш ю уьш. ТӀаккха цул сов кхузахь тахана нохчийн мотт Ӏалашбарна бала кхаьчна араяьлла цхьа тоба ю, церан куьйгалхой бара баьхкина. Цаьрца кхузахь министр а волуш, дина долу къамелаш нохчийн матте и гӀуллакх кехаташ, документооборот, делопроизводство оьрсийн маттахь аьлча, и нохчийн матте яккха еза бохуш долу хаттар дара хьалаайина дерг. ТӀаккха оха къамел дечу хенахь тхуна цигара хааделларг хӀун дара аьлча, царах цхьа филолог я нохчийн меттан говзанча вац, цундела и кехаташ лелор, документаш нохчийн маттахь яздар муха хир ду те аьлча, цу тӀехь тхан къамел деш дерг министро царна дӀа а дуьйцуш, церан хӀинца вайна хетачу тайпана кечам бина цхьа а вариант яц оцу балхана, хӀара кехат иштта хӀоттийча дика хир дара а ца боху цара. Цуьнан образец оьрсийн маттахь аьлча, цунна масална хьагайта кехат дац цара, цундела дика ду аьлла, оха бохучух шаьш кхетта аьлла, иштта дӀабахана бу и нах а, Дала мукъалахь, цара а, вай а, и нохчийн мотт бийцар, Ӏалашбар, таллар алсам долу агӀо лохур ю аьлла, иштта къамелаш хилла вайн тахана. Тхуна цхьана агӀора церан оцу меттан бала кхачар хета, делахь а, и говзанчийн бен ца хууш цхьацца долу хӀуманаш ду цигахь, мотт ша толлуш а, Ӏамош а, цуьнан говзанча, Ӏилманча а ша ца хилча, атта дало моьттуш долу хӀуманаш а, иштта атта дац уьш а, вайн коьрта Ӏалашо хӀун ю аьлча, долуш дерг талха ца деш, декхалуш йолу гӀулч йоккхуш хьалха дӀадахар. Дала мукъалахь, нохчийн меттан гӀуллакх ледарчу нахехь дац хӀинца, хӀунда аьлча уггар хьалха а мехкан да ву оцу хаттарна тӀехь Ӏуналла деш верг. Цуьнан тӀедилларца Нохчийн Республике Ӏедал а ду, хӀинца тхаьш а кест-кеста луш йолу отчеташ, оцу тӀехь хӀун дина, оцу балха тӀехь хӀун дина, тахана хӀун дина, селхана хӀун дина, кхана хӀун дан деза бохуш, тхайга яздойтуш дерг а, тхаьш билгалдоккхуш дерг а тхуна гуш ду, цундела Дала мукъалахь, нохчийн мотт а мехканден Ӏуналлехь бу, Ӏедал Ӏуналлехь бу. Вайга и нохчийн мотт бийца а боху, Ӏамабе а боху, оцунна оьшуш долу ша долу хӀума вайна таро йолуш хьалуш ду, вай деш ду, дойтуш ду вай. Цундела Дала мукъалахь, оцу агӀора цхьа ледарло вайгара ца ялийта вай тӀелоцур ду, но и йоккхуш йолу гӀулч чӀогӀа хьекъалца а, долуш долу хьал талха ца дан а, нах оцу маттах дӀа ца къахко аьлла, учебник, Ӏамат елахь иза а, кхин говзар елахь, масала, Иза а, там болчу агӀор, хазачу агӀор, тӀелаца, кхета аттачу агӀор, хьехархочун, дешархочун гӀоле йолу агӀор бохуш, иштта бохуш, дӀадаха дезаш ду вай хӀинццалц санна а. Цундела и нах шаьш аша аьллачух кхетта, шайна иштта хьал аша терго еш, болх дӀахьош хилар чӀогӀа хаза а хета аьлла, дӀабахана бу кхузара тахана. Дала тӀаьхье беркате йойла оцу хаттаран а. Дала мукъалахь, вай массара а цхьаьний ден къоман болх бу иза, и нохчийн мотт кхин а сийлахь хуьлучу агӀор дӀахьур бу вай. Кхин цхьа хаттар дара тахана хӀокху кхеташонехь тахана дийцинарг, и нохчийн мотт. Вай ма-хаъара, бер жима долчу хенахь цо хьалаьцна хила безаш бу, цунна и Ӏамо аьттонаш вай бан безаш бу, и муха оцу ишколе йоьханцара классашкахь цигахь долуш долу хьал а, цул сов берийн бошмашкахь ишколе дахаза долу бераш, цаьрца беш болу болх мича кепара хила беза бохуш, и ду вай дуьйцуш дерг а, оцунна а вай хьалха а хьаха а дина, и хӀокху институтехь вай кхин центр, отдел кхоьллина, цигахь леррина оцу ишколе дахаза долчу берашца а, берийн бошмашкахь, йоьханцарчу классашкахь беш болчу балхана, къаьсттина цаьрца болу болх чӀагӀбан, царна оьшуш йолу Ӏамат кхушара язйина, араяьлла сигнальный экземпляр ю, издательствехь арайогӀуш уьш ю, и болх вай Дала мукъалахь дӀачӀагӀбийр болуш бу. И билингвальный бохуш долу дешар хьалхарчу классехь кхушара дуьйна, и дӀадоло аьлла, цунна беш кечам бу, тахана оцу нохчийн маттахь хӀитто езаш йолчу Ӏаматийн, церан долуш долу масалш, церан йолуш йолу, хьалха хилла йолу учебникаш, Ӏаматаш, уьш хьа а эцна, цаьрга хьуьйсуш даьхкина вай цигахь. Правовой агӀо олу цунна, бакъонан агӀо, законан агӀо лерича, оцу авторшкара бакъо а йоккхуш, иштта цӀа дича, шен мала а муьлхха книжка хьа а эцна, цунна гочйина нохчийн маттахь хӀара дӀахьуьйху ас бохуш, валла йиш йолуш дац цигахь вай. Ӏедал а долуш, Ӏедал кӀелахь, Ӏедало боххург деш, хьадахка дезаш нах ду. Цундела и хаттар а вай толлуш ду, министро Ӏуналла деш ду, и тхуна хан, ницкъ кхочуш дерг, тхуна дан дезаш, тхуна тӀедиллина а ду, шайна тӀехь дисина декхарш, шаьш къасто дезаш дерг, цара шаьш къастор ду аьлла, шайна тӀехь дитина а ду. Дала мукъалахь иза а, оцу берашна а къаьсттина йоьханцарчу классашкахь цара тӀелаца а, деша а, и болх вай дӀаболийча, цунах Дала мукъалахь дика болх хилахь, и дӀабаржо и болх. Иштта и хаттарш ду кхузахь дуьйцуш. ТӀаккха юккъерчу хьесапехь аьлча, хӀинца оцу нохчийн маттахь деш долу хӀума а кхузахь вай, кхечу республикашкахь деш долу хӀума а вайна юккъерчу хьесапехь довзуш, хууш ду, вай йина йолу орфографи, уьш ша йолу аьлла республика хӀинца а ян еза бохуш Ӏаш ю. Вай яйина арахецна йолу дошамаш, орфографи, нийсаяздаран дошамаш, хӀинца а хӀитто еза бохуш Ӏаш бу уьш, вайн Ӏаматаш, ишколан лерина йолу Ӏаматаш, федеральный перечень олу цунах, Российский Федерацин Ӏедало мага а йина, хӀорш лелае аьлла тӀечӀагӀйина хьаелла ю. И болх а хӀинца а бан безаш оцу юкъахь а, и учебникаш оцу федеральный перечень юкъахь йоцуш Ӏаш, шайга аьлла республика а ю, Дала мукъалахь, цхьацца гӀуллакх чоккхуша, дан дезаш дерг нахачул сиха а деш, вайн республикехь дӀахьош ду, вайн коьрта Ӏалашо и деш болу болх, цунах нехан безам ца боккхуша, и нохчийн мотт дӀахьон болу агӀо массеран а цхьатерра лахара ю, оцу декъехь ваьш деш дерг а, министерство деш дерг а вайна гуш ду, Дала мукъалахь, иза а кхин а тулуш дӀагӀур ду аьлла хета вайна и хьал. Дела реза хуьлда вайна.